السلام علیکم جی، کی حال چال ہے ویرو دوستو، ٹھیک ہو؟ میں جی تہاڈا دوست سلطان شیخ، پنجاب دے خوبصورت صنعتی شہر سیالکوٹ توں، تے پنڈ جناب پورب کلیر۔ میں جی ایس ویلے کھڑا واں اپنے پنڈ دے نال جی، اک چھوٹا جیہا پنڈ ہے بٹھے شریف، بلکہ ایہی کہہ لو کہ پورب اور بٹھے جیہڑے نا دونوں محلے نیں۔ تے ایتھے جناب ہر سال میلہ منعقد ہوندا ہے 13 جیٹھ نوں، تے اج جی جیٹھ دی یکم، پہلی جیٹھ دی ہو گئی ہے۔ تے انگریزی مہینے دے حساب دے نال 26 مئی نوں جیہڑا نا ایہہ میلہ لگدا ہے۔ تے ایہہ میلہ جناب پیر سید حسن علی شاہ صاحب المعروف موتیاں آلی سرکار۔ تے انہاں دی ہسٹری دسن توں پہلاں جی، پہلاں اک کم کر لو، جیہڑا تہاڈا کرن والا کم تساں کرنا، جیہڑا ساڈے کرن والا اوہ کرنا ہے اساں۔ سب توں پہلاں میری ویڈیو نوں لائک کرو، پیارا جیہا کمنٹ کرو، تے اوس توں علاوہ جیہڑا نا میرے نال جڑے رہن واسطے میرے چینل نوں کر لو سبسکرائب، تاکہ تہانوں ویڈیو جیہڑی ہے نا انہاں دا نوٹیفیکیشن بر وقت ملدا رہے۔ تے میلے دی جناب خصوصیت ایہہ وے کہ ایتھے کبڈی دا بڑا تگڑا میچ جیہڑا ہے اوہ ہوندا ہے، تے نیشنل پلیئر جیہڑے نیں اوہ جناب ایس میلے دے وچ آ کے تے اپنا جوان مردی دا تے اپنے جناب جوشیلے پن دا جیہڑا نا اوہ کردی ہے مظاہرہ۔ تے انہاں پلیئراں دے وچ شامل نیں جناب اشفاق پٹھا صاحب، شفیق چشتی صاحب، چھوٹا بٹیرا، شیش ناگ، اچھو بکرا، رحمان بجلی، ایہہ جناب ایس میلے دے نامور جیہڑے نیں اوہ پلیئر نیں۔ تے میلہ جیہڑا لگدا وے اوہ جناب بڑا خوبصورت لگدا ہے، جیہدے وچ جھولیاں دے جیہڑے نیں اوہ اہتمام کیتا جاندا ہے۔ مختلف سٹال لگدے نیں جیہدے وچ مٹھیائی دیاں دکاناں، بچیاں دے کھلونے اور خوبصورت مشروبات، اور ایس توں علاوہ جناب رات دے ٹائم جیہڑا وے اوہ بڑا خوبصورت سماں جیہڑا نا قوالی دا ہوندا وے۔ تے اوس توں علاوہ پورا ہفتہ پہلاں ڈھول جیہڑا اوہ وجایا جاندا ہے، بابا جی نوں سلامی جیہڑی نا پیش کیتی جاندی ہے۔ تے اسیں جیہڑا تہانوں لے کے ہن چلاں گے جھولیاں دی طرف، تے اوس توں پہلاں تہانوں اسیں کرانے آں انٹروڈکشن جیہڑے ایس میلے نوں کران والی انتظامیہ وے۔ سب توں پہلاں جناب خادم دربار شریف حاجی محمد فاروق ملہی صاحب، اوس توں بعد جناب حاجی مقصود احمد مرحوم صاحب، حاجی مقبول احمد ملہی صاحب، حاجی محمد محبوب احمد ملہی صاحب، چوہدری جبار احمد ملہی، چوہدری عارف حسین ملہی، چوہدری محمد اعجاز ملہی، چوہدری شبیر گجر اور خادم دربار شہریار ملہی صاحب۔ شہریار ملہی صاحب جناب ساڈے علاقے دی جانی پہچانی شخصیت ہے تے ماشاءاللہ بڑے اچھے کمنٹیٹر نیں۔ کبڈی دا میدان ہوئے یا کرکٹ دا میدان، ماشاءاللہ بڑی اچھی جناب پنجابی نوں ریپریزنٹ کردے نیں۔ پنجابی دی جناب بڑی خوبصورت گلاں سناندے نیں، شعر و شاعری دے وچ ماشاءاللہ منے ہوئے نیں۔ تے تہانوں جناب سناواں گے انہاں دی شعر و شاعری کبڈی دے میچ دے دوران، تے جس طرح بولدے نیں ماشاءاللہ تہانوں سن کے بڑا مزہ آئے گا۔ تے ماشاءاللہ اوس توں علاوہ جی ہن چلنے اسیں اودھر جدھر بچیاں دے لگے ہوئے نیں جھولے، تے اودھر جناب جا کے تہانوں دکھانے جھولے تے کرنے کسے جھولے والے دے نال گپ شپ۔ ماشاءاللہ جی میلے دے وچ لگے نیں جھولے، تے ایس طرف جی ایہہ وے جمپنگ جھولا، تے اوس طرف جی ڈولی جھولا وے، تے ایس طرف جناب نظر جیہڑا آن ڈیا ایہہ وے کشتی، تے کشتی ہجے بند پئی ہے کیونکہ ایہدی ٹکٹ شاید زیادہ وے، تے بچیاں کول تے پیسے ہوندے نیں تھوڑے تھوڑے، تے بچے رہ کے آندے نیں جناب زیادہ تر جمپنگ جھولے نوں انجوائے کردے نیں تے نال کردے نیں ڈولی جھولے نوں جیہڑا نا خوب انجوائے۔ تے ہادی صاحب، تسیں وی چڑھو اتے ذرا، تسیں وی ذرا ولو شلو۔ ماشاءاللہ جی بچے جناب بے خوف ہو کے تے ایتھے لے رہے نیں جھولے۔ لو جی، میرے نال بیٹھے ہوئے نیں جنہاں دے جھولے لگے ہوئے نیں۔ ایس طرف جیہڑا جھولا وے اوہ وے جناب بیڈ جھولا، اوس طرف ڈولی جھولا تے ایس طرف جیہڑا وے اوہ وے جی کشتی جھولا۔ تے انہاں نوں پچھنا جناب کس دن دے آئے نیں تے کنے دن انہاں نے ایتھے سٹے کرنا۔ السلام علیکم جی، کی حال ہے جناب؟ ٹھیک ہو؟ کنے دن ہو گئے نیں تہانوں میلے دے اتے آیاں؟ ہو گئے نیں چار دن۔ چار دن ہو گئے نیں۔ تے میلہ وے 13 جیٹھ نوں، ہجے تقریباً 10 توں 12 دن ہے۔ ہاں جی۔ تے اونے دن تسیں ایتھے ہی رہو گے؟ ہاں جی، ہاں جی۔ تہاڈا مطلب ہے پہلاں اپنی بکنگ کرائیے کہ جگہ اپنی بک کر لئیے، ہاں جی۔ کہ جیہڑی چنگی جگہ وے ایس میلے دی اوتھے اپنا جا کے تے اڈے لا لئیے۔ ہاں جی۔ تے شام دے ٹائم ہی رش ہوندا ہے، صبح تے ساری دیہاڑی ایس طرح ہی ہوندا ہے کہ بچے نہیں آندے؟ نہیں آندے۔ تے کوئی خرچہ پانی تہاڈا بن جاندا ہے؟ بس جی، شکر ہے اللہ۔ چلو جی، ایہہ نیں جناب ماشاءاللہ نا جھولیاں دے مالک تے کہہ رہے نیں کہ ہجے گزارا گزارا جیہڑا نا اوہ ہون ڈیا وے۔ تے امید ہے انشاءاللہ جوں جوں میلے دے دن قریب آن گے بچیاں دا جیہڑا رش ہے اوہ ایتھے بننا شروع ہو جائے گا۔ تے اسیں ویکھنے جناب ہن بچے جیہڑے نیں اوپر کرن ڈئے نیں جمپنگ، تے تہانوں دکھانے بچیاں دی جناب جمپنگ۔ لو جی، ہادی وی چڑھ گیا جناب جمپنگ کرن۔ تے بچے جیہڑا نا خوب ایہنوں کردے نیں انجوائے۔ اگر بہتے لمے چوڑے جمپ مارے نا تے تھلے ڈگ کے جناب لت بانہہ ٹٹن دا وی جیہڑا نا اوہ ڈر رہندا ہے۔ ویری گڈ جی۔ خوب بچے جیہڑے نا محظوظ ہو رہے نیں۔ ہاں جی ہادی صاحب، آ رہیا مزہ؟ فل مزہ آ رہیا؟ کیا بات ہے جی۔ ہادی کہہ رہے جی بڑا ہی مزہ آن ڈیا وے۔ ہادی، تھک گیا ایں؟ ہیں؟ کہندا نہیں تھکدا۔ مار وڈے وڈے جمپ۔ لو جی، اج دی ساڈی ویڈیو ہو گئی ہے مکمل۔ انشاءاللہ میلے والے دن تہانوں وکھائی جائے گی میلے دی رنگینی، تے انشاءاللہ نالے میلے دی جنی صورتحال ہے، جنے سٹال لگے ہون گے، اوہ وی دکھائے جان گے، اور اوس توں علاوہ تہانوں دکھائی جائے گی میلے دی خوبصورت کبڈی۔ تے ایہدے نال جی ساڈا اج دا ولاگ ہو گیا مکمل۔ اگر میری ویڈیو لگے چنگی تے ویڈیو نوں اک لائک کر دینا، تے جیہڑے دوست میرے چینل تے نئے نیں، جلدی جلدی میرے چینل نوں سبسکرائب کر دیو، تاکہ آؤن آلی ویڈیو دا نوٹیفیکیشن تہانوں بر وقت پہنچدا رہے۔ مینوں دیو اجازت، ہمیشہ خوش رہو، آباد رہو۔ اللہ حافظ۔